Nthe a Songige shwen shibinyo, lo WRTF officials nyu a pfhüche na shwen shibinyo. Wünkho hyanche kethenyu hihi mpege jo kemeye, jo kehilo kegwa wünkho hi kelo ge nyu sho. A family lo ampü ashon ka binyo. Chenga na kiwa shi WRTF officials nyu kelo shibinyo. Lo message hi kenyinyu a pfhü kere Cynthia, Shekaran, Salam ge kiwa shi a pfhü kele shibinyo. Nthe ngon Songige jo karonyu dre jo kehilo nyi kebinge atsülo nthe nkeyhon kejilo chekethe, choose your life today chekethe hihi jo kan karonyu hihi khipi shingo ngon kenjino nyibinyo. Bible text ge atsülo Deuteronomy chapter 30, 19 ka hihi khiba shi kenjino te. Kese ka hi binyo jo kaha ngon shalo, jo kaha hihi rachin o hyono nge nyu sho. Mlo keshu jo le yo, binga the ge nyu sho. Ale ncho ka phishite. Ale ncho ka hagona ka rane ka shetiya Songige jo chele shon shochin tiya kaji lolo tse khishi be ne. Ale chen lo kaji na hagone kaji kalo tse shahyu the lo tse koshi binyo. Ka ran kejilo shikathe jo ka hihi ronyu ngon kenjino nyi binyo. Jo hi ke ka biwa le bokho wa shi jo kan saro the shi binyo. Kame ge atsülo tame kahyu. Kahyu ge atsülo sen kathe. Kanshen ge atsülo tame nyu bin se. Kaji ge atsülo kashi do kashen. Saro ge atsülo sangkan hu do changkan ren. Jo kan saro ka binyo. Karonyu ngon kenjino nyi binyo. Songige le chan mo kajin theshi o, tha phun ren shi theshi o. Ampu a rahan che. Ampu a rahan che. Tame hihi ntheshi, tame ntheshi o. Songige le jo che kiwa shi tame gen shi o. Tame na kaji genu ju chiyo lulo. Nchoka kaji hinyu yongka he tame fulo beka ho chi penu binyo. Khwayi ka chacha, jati ka chacha, kachang, kanyen, kache, chancha kache hihi. Tame ka chacha theo kaji genu yong binyo. Ye kaji hi ge hihi nri ge shi ga, Songige le nthe ga shi le yo. Me hu nte. Kache nyu me tenyu nyu me nthe wa shi, kaji nyu shi shi ye. Nyu kaji nyu ka yong tame le yo me hu te. Kachang the lo gwa, kanyen the lo gwa, kache the lo gwa, kanju the lo gwa, li the lo gwa, che ye. Tame le yo me hu te. Kache nyu me tenyu me shi shi, Songige nthe shi. Songige le shi nyu shi shi no tame le kachang he no. Shige nyu sho, tame ka yong hi le yo phi ni no the yo. Color ka chacha he dre ntu taji the yo, taji ta shangi, tame yong ka he hi le yo taji shi shi le yo, color ka me te, kai kang ha. Kachi nyu ginyu ka gulo he dre kanghan pirete. Kachang ginyu gulo heda kanghan pirete. Kanyang ginyu a, kanju ginyu a gulo heda kanghan pirete. Tame ka yong le yo. Shige nyu sho tame le yo Songige yo nte ka shi ge me hu le je ka te yi wo yo shalo Chancha theo Songige le tame ka hihi ntheshi o. Ale tame nao sham lo ka shi ge nyu sho. Sen kathe jo dra khishi he no. Sen kathe jo le yo, ta ka jo the yo, sen kathe jo hi le yo Songige ki yo ko ra yo, tame ge atsülo Satan ka bi ko ra yo. Shige nyu sho tu yo Holy Spirit yo evil spirit chekethe hihi yo. Shige nyu sho Songige ki yo gong ko re jo lo ye dra kaji tame a phe so khishi. Satan yambion gongka re jolo, kaji aphu tamege ready. Shige nyu sho to jolo gole lechi kaji gole kashi, shige nyu sho choka gole kaji lo lege gole sho kaji aphu khishi binyo. Shige nyu sho to kaji nyo senga to ka chacha pe. Shigenu sho, senga te cha, phu bi hetre. Songi ge ki byo gongka re, senga te me te. O, Satan kaji te me, ipa me, ma te me. Me, shigenu sho, to. Shigenu sho, sinyi ka, kan shangi asilo, tamenyu binse. Songi gele, tamenyu nyo shewa kaji genyu shishi. Kaji hi le kanjuen kaji. Kaji hi nyu tame le yo bentana ho. Kanyo me mda kanyo me kaji hi ki keti, chikete. Shigenu sho songi gele, ale kaji tamenyu genyu ye abendo shingo kwemenyo. Jisu Kristo le kaji genyu gongro, ale tame apfü shon teo. Shio aji changwa tamenyu ren hi shio ale Changgen gon kananga, ale gon gen gon bin dolo nyo, ni ren gon jeno te chikete hi gon le shalo binyo. Shigenu sho, Changgen raja phan, Changgen raja peng sungi kelen do binyo. Kanjin kate maji, sui hu le bin binyo, kaji nyu tame nyu le gon le bin kanan se le yo. Kan king ki, jang kan king gon kogi tame le gon le bin kanan le yo, sui hu, sui me ge ya si le, kanjin kate maji, chichi. Tame gen do binyo. No katang te karan Changgen chichi tre. Kaji tame gen shi do chi binyo. Shigenu sho bin se kanyu le yo binyo tame nyu gen. Kanyu minda kanyu le bin se tame nda tame gen chichi, keti. Shigenu sho, katayen to te ke henu, sungi ge ki gong ke re jo lo ge hi ki wa han te nu ge he nu tho the ka Aye, kaji theme Satan senga theponi. Tho the kon ji ge ba ji ti sungi ge jo shalo binyo. Shigenu sho, kanjin kate maji ni gome, pante ka heni. Wa pepi shibinyo. Shigenu sho tu gone yo, dege kaji yo hyomo shuya. Chichi akhuge asemo me, unge chichi binyo. Shigenu sho tu gone yo, dege kaji mo shuya, kaji yo hyomo shule, chikete. Kanyo me mda kanyo me. Kata Changgen gon kana nyo yo gonte, kanjin kate maji nyu gon kana nyo yo gonte. Tame me me da chichi keno ho, mshri la ho. Chichi tame a phuge himi hi, me kete chikete hi gon shalo binyo. Shigenu sho tu ne, mecha le meche ngu, dege kaji yo hyomo shuya chichi ngu. Rechi shlo chete. Yoi ge hi kiwa shi kanjin shibinyo. Kashi do karan chete. Bible ka ngone shakalo do te. Kashi kaji le karan kaji ya. Chichi ngone kaji mo shu chete. Shigenu sho ntu kashi ge ya tselo kame, lo karan ge ya tselo joche, shishingon shalo binyo. Joche dre akaran me, lo kame dre chi yo karan me. Kame le yo nge bino te yo. Kame ka tsi nyu shishi le le yo, gansin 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 sin binyo. Nte ka gan, nge nyu, nka yo nyu chian che ka te, te pi ro te. Joche le yo nge binbin to yo. Joche shishi le yo, gansin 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 sin binyo. Nka yo nyu, nto nyu hi, wa ka nyen ka te hi yo binbin re te. Kame bino te yo. Kame shishi le yo kanshin shin binyo. Nthu nbo wa shi, kanjin ka te, nyon ka nyan, se ka si, gwa ka mu, ro ka de, chi nyu chi chi nshi shen ye kuti. Shi genyu sho nthu ngon le yo, kaji lo, yom no ko shu, chi shi ngon ko le, Sunggi le kiwa sin go, ishi binyo. Shi genyu sho nthu, kame the ke he nyu le yo, kame phe phulo ti, lo kame jeno ti, kame nyu lo ti, lo kame ge shi le yo gan lo the yo, ka shishi ngo teme ge ngo re he nyo, che ka the hi ngo Bible ka shalo binyo. Shi genyu sho nthu kame ge chi chi ngo re chi yo, chi nyu chi chi nshi yo, kagwa ge chi chi phulo the yo, ngo genyu sho gwa sin ne, che ka the hihi khini shi binyo. Sang kanyhu two way. Sang kanyhu ge yo tsü lo, Jisu Kristo le jo ka shi le yo, kanki nyu ka gong sang kame le yo binyo. Matthew ka ji, Matthew chapter 7, Matthew chapter 7 verse 13 ka ngo yo Peter shalo ka, sang kanyhu le binyo. Sang kame ge yo tsü lo kanki nyu ka gong sang, sang kame ge yo tsü lo karhen nyu ka gong sang, che ka te hihi jo shi binyo. Shi genyu sho nthu ngo na karhen nyu ka gong sang ge hihi phulo che ka te. Teme kachang ne yo kanki nyu ka gong sang nyu hihi gong ti, teme kachang ne chi nyu ya ti. Karhen nyu ka gong sang teme le yo ro swa ti le che ka te hihi Bible le yo jo binyo. Shi genyu sho nthu ngo na kanki nyu ka gong sang gen le, aye, karhen nyu ka gong sang gen le ji lo che ka te hihi nthu jo hi ka hi la shi shi te shi binyo. Kanki nyu ka gong sang ne yo, a sang ne yo ngu swa ti, ne yo sang ka ngu ge chi chi nyu, ra puo a ka nenge, a kagwa ge le jo chi chi nyu gong le se nyo. Nchang ki nsang de yo ti, nchang ki kanki, kan le shishi yo nka hyo nyu ge lo ti. Aye, karhen nyu ka gong sang ki yo sü lo a sang ne ran, chi nyu ya ka nan teme le ro swa he. Aye teme li ge hi ye chi nyu ji a khe sen yo swa. Chi nyu ti ti ka go nyu le yo, chang ki a sang ne yo wo ti, a sang ne yo wa lo ti, chan tho ti sang nyu chi chi pe yo. Karhen nyu ka lo me yo lo ti che te shalo. Shi genyu sho nthu ka sho a ku de, pe ge le ki ka shi jo ha mo, ka chi yo, ka ji yo, de ge nge ni wa lo chi ya ma che te chi. Pe ge ka shi yo, ka ji mo shi ge no. Shi genyu sho nthu a ge ka mo ne bo ka te, pe ge nyu ge ka shi ka ko. Shi genyu sho ngo yo pe ge, nyu ge, kanshin ka pe shishi, kanshin shishi le yo, me shi le yo kanshin jo te. Shi genyu sho nthu ngon ra chi no te yo, pe ge gon kho le yo ge go sho, that's mean Old Testament. Shi ne ka nyu ge gon kho ge a se lo Jisu Kristo gon kho. Sho ncho kanshin ka pe yo te yo, ncho ka kanshin ka pe gon kho ngon yo shalo te yo, pe ge gon kho, Old Testament gon kho ba, te ka na pe tari ta ga shin ke gwa ka mu, teme nyu yo cho lo jang shu che ka te ka chang ki te che ye chi. A pe le yo ge go, Jisu Kristo le yo ni re ka ji ge nyu teme ya Jisu Kristo nyu ge gon kho ka le a le go, jolo kagwa da ya pe jawa shi, teme ya pe jin shi yo, ndong ka the ka chang the shi, chang a le ki bi. Ngo ne ta yam be tho yo, ale thelo ka bi nying ki bi re ngo ne thelo ka le, che chi ki pe ge Jisu Kristo le ta pe hi ka shi yo, ale to shi yo, temi a pe shun the shi yo, ale shi yo pe ge bi ko. Shi genyu sho Jisu Kristo le ale jo le shi yo, ale ashung kan shi ti, ngon leader the kenu yo, ngon master the kenu le ale ashung kan shi ti. Lo shi ge le gung re ka lo shi ki, ale the ka lo nyen ka de thelo ti. Ngon ne sha ka mo ha, ke re jo le shi de shi yo, ngon na shalo ti, shi ke te, ba lo ka jo le shi. Jisu Kristo yo ale shi yo de sho, jenggen kona janghen de shi ka ale kanshin ka te, kame le shi, kalo shi ge kame le kanshin ka te, kalo shi ge kan thun de ko, ka jo then de ko, ka je so, jolo kagwa so, ka ja pyo sente tin ko le je shalo binyo. Kame le yo khi, kame le hu khi yo hu jo te. Sunggi ge jo jo nye gi yo, ale so ne te je John le, Peter le, shi ki Saint Paul le, cha cha cha. Apostle Paul le je ni atre chen cho jo lo ko gwa be jo sho. Kache sojo tingo che kathe ko yo shalo binyo. Shi ge nyu sho banko hi le yo, kanshin kape banko. Bible ka jo ka shi ke le yo, kape le age gande nyu le atamem ne che kathe hi ngo le shalo binyo. Shi ge nyu sho nthu ngo le yo sungi ge kape ge nyu hi hyongo, sungi ge jenge bi them ko shi banko hi le nchoka. Shi ge nyu sho nthu ngo ne yo kaji ge nyu hyongo, npi ge lo tho the binyo. Npi ge le yo nhü mhene, nsha mhene che kathe rüchin da la bo. Example ka me ale kinski, singi jo hi ge hi jo nishti ge yo so lo, nthu ka da nyu me le yo, aka nyu, ati lo kathe nyu, akam kathe nyu, ba chan he nyu. Shi ge nyu sho le nyu me, aka nyu, atho kathe nyu chi le yo, di han the di nya che kathe, de ge nyu sho ale kwan ni ka camera fitting the sho le, lo ju ka cha ki ko ka ni ge nyu sho jo wa shi. Kam kathe nyu ka pe ga jo shi. Che ale yo chan ni ka cha shi yo, ni ai ma the le the ga bi tho, atu ka tho ni chi chi, the ga go ma the ka che the ge sho ti pi ga. Sang ga the ga pi ko pi ge, keda ge shi le yo kan bo ge pi ko the yo ka ha yo ka shi ka ya tho che ka ha yo shi ka tho the shi ka shi. Ka ha yo shi den de so ye tho che ge shi ka tho che ge shi ge nyu sho chen che de a tho che ge yo balance na ke yo tho shi ge. Oh, keda ge ni jo ge shi bun to thya le shan the the he mer hu registration ge represent tan te mer cha ga the, shan the shan, me do shan the, shan the shi chin ra keda ge shi shi ka, jo he ke keda ge yo gwa le, ngo yo a tha tho he the, swa ga the ge nyu sho gwa le. Shi ge nyu sho, a le yo ka ho me ndo shi ti ngo ge nyo. Shi ge nyu sho ngo re ka ho nyo shi shi, ngo re ke ta ni che kathe jo shi yo. Keda ge shi le ka ho me ndo lo ka te ge chi. Shan the ndo pa no nyo. A go nyu den, a ge nyu den, a phi ka lo shi. Che ngo re ke on ta shi ja nyu ka ho the shi ma nyi che the ju ge shi ga. Da mya phi le go re ke lo. Go ro. A go re bi ke lo ko, che ngo bi ke lo ta che kathe hi to sha phi le bi no. Chang cho keda ge shi le yo camera on the shi. On the ge shi ka, li te ne ya a tho the ne the mya ta yin shang, an pi shi ka shi a hyo be ka ha we yo ka sne a tho the yo shang kan jin the, so the kathe dre. Am pi a hyo lo. Ka ha we yo shang a tho the mo shang. Ye keda ge ya jo nki wa ka he cha pi shi am pi a hyo lo nyo ran tu ka jo ting be le che kathe, a tho the ka mo de ne yo cha che the. Ka jo pi the ko che kathe hi hi ko example, illustration ka me ka hi hi jo hi ge hi ko shalo binyo. Shi ge nyu sho kasho nyu den, Kristo jila ring ka lo go nyu den, ngo ne yo rechi shi mo shi binyo. Ngo sungi ge lo nyu hyong binyo, ngo hi le yo. Sungi ge hu ti ga ka be yo, tho the lo ka den tha me ngo ge nde. Shi ge nyu sho nthu sungi ge le yo bia phi ka he nyo, kanshin kape le yo omnipresent che kathe hi jo binyo. Bia phi ka he nyo. Shi ge nyu sho bia phi ka sungi ge le CC camera fitting then ji binyo. Ndi le se ka, ntu ka bang se ka, nkam kathe se ka, nservice nthe ne yo, office nyu ka cha cha ka shi shi. Nthe sungi ge camera le bi binyo. Ka nyu me nda ka nyu me, ngo a phe le gong ge. Ngo tho yo de ya chi hyo ke ti, chi hyo ti. Yo ka ha le she ran ti. Ka ha le a nyu kan jin tho chi ti. Shi ge nyu sho de kasho nyu den, ngo nyu kan jin tho chi kathe ge ji the ni ngo nyo. Ngo she ran ngo, Yesu Kristo jingo, npi ge jingo she ka rhun the lo ka nang ge shi shi ngo yo re chi yo ntho the shi ngo shi le che kathe hi jo ka ro gi ki ni wa shi pen ji shi binyo. Shi ge nyu sho pen ko ka gwa ya che kathe nyu hi hi she ran so, jo hi ge hi lo wa shi pen ji shi binyo. Sungi ge jo ge, sungi ge he wa no a phe ge pi ko ka the lo. Thank you.